Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъялоз Александр Бречалов, нош Виктор Савельев али больничное потэмын. Собере отпуске кошкоз, но уж интыяз со уз берытскы ни. Со сярысь кивалтэтлэн кенешоназ вераз Александр Бречалов. Таӵе воштӥськон герӟаськемын элькун бюджетэн. Шонергес вераса, кылдэм югдурез воштыны тыршымтэен. Туннэ нуналлы дефицит люкетэз 5 миллиард манет. Дыр сётэмын вал югдурез тупатон понна вамышъёс лэсьтыны, нош соос ӧвӧл, пусйиз кивалтӥсь. За три с половиной месяца мы не смогли найти решений для того, чтобы нормализовать ситуацию с бюджетом. Вот, поэтому мы в нормальном режиме, так сказать, будем взаимодействовать. Я уверен, что Виктор Васильевич дальше как-то будет продолжать свою работу, может быть, даже на федеральном уровне, и всячески ему этого желаю. Вот. Но ситуация, да, дальше мы идём уже без него. Улос бюджет борды нимысьтыз ужась группа басьтӥськоз, валэктӥз Бречалов. Дыр толэзь сётӥське, соин кивалтоз Удмуртилэн тӧроезлэн советникез Ярослав Семёнов. Озьы ик соин ӵош ужалоз коньдон ужпумъёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Станислав Евдокимов. Элькунлэсь тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь соос азе ужпум пуктэ: федерал центр шоры учкылытэк ини зэмос ужась улос бюджет кылдытон. Элькун коньдэтэн шугъяськонъёс сярысь вераськон Алнаш ёросын ӝутскиз. Александр Бречаловлы татын йӧл кыскем понна субсидиос сярысь юан сётӥзы. Соос вить ар ӵоже будэмын ӧвӧл, йылыны но уз быгатэ, вераз кивалтӥсь. Ваньмыз герӟаськемын элькун бюджетэн. Бюджет на 18-й год должен быть, к сожалению, пессимистический. Но только так мы научимся жить по средствам. Это первое. Второе. Он будет очень некомфортный для власти, для меня и для коллег. И мы, знаете, когда человек в некомфорте, он начинает двигаться. И мы должны будем себе и вам доказать, что мы умеем находить резервы. Но чапак та югдур золгес ужамез, валтӥсьсэ висъямез кулэ каре. Гурт удыс палэнтэмын уз луы, пусйиз кивалтӥсь. Та арня шорын ини ёрос кивалтӥсьёсын но сиён-юон поттӥсьёсын пумиськон ортчоз. Отын ик валтӥсь ужан ӧръёсты пусйозы. Пумиськонын трос пумо юанъёс ӝутэмын вал. Со сюресъёс но, ёросын концессионерлэн табыштэк ужамез но, школаосын интернетэн шугъяськонъёс но, Алнашын выль лэсьтӥськись дышетсконния югдур. Уж элькун но Россия бюджетысь лыктӥсь коньдонэн быдэстӥське, но туннэ сылэ. Единственное, когда денежки будут, чтоб не стоять вот так, как бы. Я этим и занимаюсь. Вот, и мы видим, я же поэтому ездил к председателю правительства. Ждём решения. Всё равно это будет ближайшее заседание правительства, которое должны утвердить. Коньдон луиз ке, школаез вуоно арлы одно ӝутом, оскытӥз подрядчик. Мукетъёсыз лэсьтӥськисьёс тыршизы Ӟатчаын. Татын выль юрт ӝутэмын куашкан калэ вуэм коркаосын улӥсьёсты выжтон понна. Матысь дыре ини корка пырон шудозы, нош мукет Сьӧдошмес нимо гуртын кивалтӥсь тодматскиз англи но араб выжыосысь валъёсты вордӥсьёсын. Татын ик ӵектон но чузъяськиз: валэн ворттылон спортэз улӟытоно. Алнашын тямысэтӥез ёрос луиз ни, кытчы вуылӥз Александр Бречалов но Удмуртиысь команда. Кылемын на эшшо 17-ез. Котькудаз Алнашын сямен ик али ик быдэстоно ужпумъёс висъямын луозы. Александр Бикузин, Елена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пӧсьтолэзьысен сюрес вылын мынон-ветлонъя куронъёсы ватсанъёс, воштонъёс пыртэмын. Герӟаськемын соос нылпиосты кышкытлыкъёслэсь утёнэн. 7-ысен 11 аресозь пиналъёслы табере автомобильлэн берпуконаз нимысьтыз креслоостэк ветлыны лэземын. Покчиоссэ нош азьло сямен ик бераз но, азяз но пуктыку одно ик кресло но нимысьтыз думет луыны кулэ. Сюрес полициысь ӧнерчиос тодэ вайыто: нылпиосты автомобилен нуллонъя куронъёсты капчиятэмен буйгатсконо ӧвӧл. Нылпи креслоос шуккиськон учыръёсын асьсэды умоен гинэ возьматӥзы. Правилоосы пыртэмын на эшшо воштӥськон: покчи пиналъёсты автомобиле огназэс кельтэм понна водительлы 500 манет штраф тыроно луоз. Пӧсьтолэзьысен нош ик валэктон кутэмын водительёслы, кудӥз ке машинаез келяло кыӵе ке дырлы, остановка, стоянка шуом. Нылпиосыз 7 ареслэсь пичигес ке, асьсэ понна кельтыны уг яра машинае. Соос коть машинае кылё ке, под присмотром совершеннолетних должно луыны или анай-атайлэн. Ас мылкыд каремезъя яке суд пыр но штраф тыроно луоз. Ижкар администрация 10 нунал ӵоже малпаськыны дыр сётӥз 22 аресъем нылашлы. Нылмурт машинаеныз Ижкар тыметлэн ярдурысьтыз пагӟаос вылтӥ ортчем. Нош со пыдын ветлон сюрес сяна, тодосчиослэн пусъемзыя, истори понна вылӥ дунъямон интыен лыдъяське. Видео вотэс баме туж ӵаляк вуиз. Со бордысен ик ченгешонъёс потыны кутскизы. Нылмуртэз госавтоинспекторъёс кутӥзы. Тротуар вылтӥ ветлэмез понна 2000 манет тыр штраф сётӥзы. Вӧзаз ОСАГО полистэк ветлэмез понна эшшо 800 манет ватсаськиз на. Та дырлы штрафлэсь быдӟалазэ пуктӥз кар администрация но. Шоркарлэн историез понна пусйымон интыез выльдон-тупатон понна 300 сюрс манетлэсь уно уксё кулэ луоз. Пӧртэм дауръёсысь ожгарчиос сярысь бичет. Со зэмос быронтэм полк, вера тодмо гожъясь, документалист Николай Кузнецов. Матысь дыре солэн «Дауръёслы улэпесь удмуртъёс» нимо выль бичетэз потоз. Таяз радэ книгаезлэн геройёсыз ог сюрслэсь уно удмурт ожгарчиос. Бичет ӝоген лыдӟисьёс кие вуоз. Анастасия Тутаева ваньмызлэсь азьло тодматскиз солэн пуштросэныз но пумиськылӥз одӥгезлэн геройезлэн чыжы-выжыосыныз. Таӵе альбомын возиськом фотоосыз. Чужатайзэ Светлана Белыхлы ас синмыныз адӟыны ӧз кылды. Фронтэ вуылэм солдат улонысь вазь кошкиз. Али Белых Николай Фёдоровичез нуныкъёсыз син азязы пукто тани та ӵужектэм туспуктэмъёсызъя. Сямыз но выросъёсыз сярысь тодмо кузпалызлэн вераса кельтэм кылъёсызъя. Со туж ранаосын вуиз ни, туж лябӟыса вуиз фронтысь. Со контузиез но солэн вал Москва понна ожмаськыкуз, вот Москва вӧзын сое туж зол контузить кариз, а контузия со быдэс мугор курадӟе ни, ваньёс виос, и со фронтэз, войнаез быдэс сыӵе контузиен ортчемын. Со гожъяськыны но ӧз быгаты даже, кин ке со понна гожъяськиз, сое ыштылӥзы, малы солэн аслаз киыныз гожтэмын ӧвӧл шуса кышкаллязы вал. Горд Армие Микворез 1940-тӥ арын келязы. Нырысетӥ гожтэтъёс вуылӥзы Дальний Востокысь. Берло кӧсыт иворъёс дуннелэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз лыктылӥзы ини. Куд-огзэ туннэ нуналозь утьыны пӧрмиз. Со сяна, нуныкъёсызлэн киязы данъетъёсыз, уксё пуйыяз али ке но кыллё ужкагазъёсыз, удостоверениосыз. Наградной листъёсызъя ми тодӥм, кыӵе фронтын со служить кариз, ожмаськиз, шуод-а мар-а. Вот кытын, кыӵе госпитальёсын со вал, ваньмыз, ваньмыз тодмо. И вот мынам кыӵе ке но герӟетэ кылдӥз кадь, кыӵе ке но кусыпъёсы кылдӥз кадь. Мон со, вань со событиосты школая тодӥськом уго ведь, мон табере солэн синмыныз адӟыны быгатӥсько. Вот, валасько, мае со адӟиз. Чужатаез сярысь пыр-поч ивор люканы Светланалы тодмо гожъясь-документалист Николай Кузнецов юрттӥз. Со «Дауръёслы улэпесь удмуртъёс» нимо бичет ивор люкан бордын тырше вал. Книгаез ӝоген лыдӟисьёс кие вуоз. Бичет сюрслэсь ятыр удмурт ожгарчиос сярысь. Со, а, кӧня мон ньыль тани сборник, бичет поттӥ ни, тани витетӥез удмурт кылын. Табере та книга кылдытэ инъет котькуд ёрослэн аслаз мед луоз: «Воинская слава Увинского, Малопургинского, Алнашского». Ужез лэсьтоно али, шуэ публицист. Гожтыса кельтэм тодэ ваёнъёс улозы, нош пусйымтэез шаплы бызись дыр сьӧры кошкоз, тӧлӟоз. Нош кыӵе дуно та уж ожгарчиослэн семьяоссы понна. Кылсярысь, Белыхъёс вань шедьтэм иворез люкаса, чужатайзылэсь вотэс бам пыр ожгар сюрессэ пусйыны быгатӥзы. И тут прямо дополнительные точки есть. Тут показано, что он был в Венгрии даже, в Берлине был, в Польше где-то на окраине. Анастасия Тутаева, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эграос выльысь бадӟым праздниклы дасясько. Тодады вайытомы, 2015-тӥ арын Эгра каргурт 400 аръем юбилейзэ пусйиз. Туэ 80 ар тырме быдэс ёрослы. Эгра ёрос Дэбес но Зура ёросъёсты пичиятэм бере кылдӥз. Та уж шаерамы 1937-тӥ арын мынӥз. Али ёросын 40 сюрс пала улӥсьёсыз. Сюлэсь ятыр гуртъёс. Паськыт но узыр радъям инфраструктура. 80 аръем юбилейзэс эграос сӥзьыл, 9-тӥ куарусёнэ ортчытыны чаклало. Дасяськон ужъёс кутскемын ини. Али концепция малпаськомы, кызьы мар со ортчытом, яке со парад луоз, яке со шествие луоз, яке бадӟым концерт, яке, может быть, одӥг бадӟым подворье, витиськом предложениез, али конкурс кылдэмын Эгра ёросын, концепция 80-летия Игринского района шуыса. Нош вирнуналэ Ижкарысь Кызьпу арамаын выль емышъёслы сӥзем праздник ортчоз. Татчы ӟеч сямъя шоркарысь сяна ёросъёсысь но калык люкаське. Мугез — выль бакча сиёнъёслы, емышъёслы шумпотон, нош со улсын эшъёсын пумиськон, ӵош шулдыръяськон. Котьку сямен будэтэм бакча сиёнъёсты но емышъёсты веръям сяна, люкаськемъёсты утялтозы вӧсям ӝукен. Нош элькунысь дано но тодмо, калыкен яратоно артистъёс нимысьтыз концерт программа дасяло. Арысь аре шулдыръяськон одӥг интыын, одӥг нуналэ ортче. Вошъяське калыклэн люкаськон дырыз гинэ. Туэ выль шулдыръяськонэ ӧтё ӝытазе. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом ӝытазе, огдышем дыре. Ӟеч луэ.